Межитге бармакъ, арагъа барамыз, межитге гелгенбиз барыбыз да. Шу межлисни биз этип къоюп бола эдик уьйде, яда бир зданияда, дюр чю. Шу межитде этмеклигибиз айрыча зувап, айрыча баракат. Муна шу гьадисден де алажакъбыз, иншааллагь. 1054-нчю гьадис. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Аби Гьурайра эсгере, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей: من غدا إلى المسجد أو راح أعد الله له في الجنة نزلا كلما غدا أو راح. Ким межитге барса дей, эртен яда ахшам, ай, намазлагъа юрюмек, яда межитге бармакъ, Аллагь учун илму межлис болсун, нечик буса да, юрюшю межитге, яда межитде Аллагь учун бир зат этмек, бир затын онгармакъ, яда жыймакъ, не болса да, межитге гьар баргъаны, яда къайтгъаны, Аллагьу Таала шол адамгъа женнетде бир къонакъны сыйлайгъанда, нечик сен онгарыласан, къонакъ геле эди буса айрыча, шо кюйде гьар баргъан-гелгенинде сыйламакълыкъ гьазир болар шо адамгъа деген. Бир айрыча савгъат. Озокъда, гьар ким савгъатны эте оьзюню гючюне гёре. Аллагьу Тааланы савгъатлары Аллагьу Таала гючю, къудратына гёре айрыча болур. Сени бир кило апельсинге, кюзде долмада болмай. Аллагьу Тааланы къонакъны сыйлайгъанлыгъы айрыча сагъа уллу сыйлыкъдыр, ахыратда даражадыр. Аслу межитге Аллагь учун муна намазгъа бармакъ айтыла. Нечик болгъан заманда межитге юрюмеклигинг, негетинг, яхшы затгъа, зикругъа барсанг да, намазгъа барсанг да, шо Аллагьу Тааланы уьюне сен къаст этген сонг, сен Аллагьны къонагъы боласан. Аллагьны уьюне барсанг, Аллагьны къонагъысан. Гьар Аллагьны къонагъы болгъанча Аллагь сени сыйлажакъ. О саялы Аллагьу Тааланы уьюне бармакълыгъынг кёп болсун дей. Жамаатлар болса да, яда бир-эки айрыча олтурмакълыгъынг болса да, межит булан байлавлугъунг кёп болгъанча Аллагьны янында абурунг да уллу болур, иншааллагь. ولا يضيع أجر المحسنين. Аллагьу Таала яхшылыкъ этегенлени жазасын зая этмей, ва Аллагьу Таала сыйлайгъанланы инг де бек сыйлайгъаныдыр, азза ва жалла. Аллагьу Таала бизге тавфикъ берсин, я Аллагь, Аллагьны сыйлы къонакъларындан болмагъа. Амин. بارك الله فيكم. والحمد لله رب العالمين.